Opwoyo atek twatwal. Man obedo Lango News Channel. Atye karacel kede DL Okello, ame tin dok okato i yore moro apat twatwal. Tinni-ni obineno icina. Wan oŋeo i tekwaro me Lango, rikki otino atino ocako yabo ŋecgi, ocako piko ryeko i wigi, ocako piko diro apapat i wigi kun otio kede acina. Daŋ onwoŋo pwony apol apapat ni ber i acina, pien en acina ame oceko-ni pe obedo gin ame donnye kan apat. Obedo story me gin ame otimere i akinawa, ote kato kede ka i yore me ŋo? Me acina. So, DL, opwoyo atek twatwal, Acwec igwokki, opwoyo me bino rwatte kede lwak dok tin i Lango News Channel. Wek ajoli me wek itittiwa ŋo a tin iyubo pirwa. Apwoyo atek lwak ame maro yuba man me Lango News Channel. Acalo okobere, an abedo DL Okello. DL egonyere ni David Livingstone. Pol a kare abedo kop kedwu me neno ni tekwaro ocik akino, pwonyere ocik akino, wot me niye ocik akino, kede kwo kom obedo kakare i myerewa kede i paciwa. Tin kede kica, Obaŋa dok oye ni myero koŋ dok otegoro kop man. Doŋ an acalo adwoŋ Lango, tye kit ame nwaŋ odoŋo kede ŋec a jo, me miyo wi dano tamo anyim, me poro kwo me kare-ni, kede gigi mogo a nwoŋo tye iye ni ber i yi icina. Icina konyo atek twatwal me miyo wi itino tic kede wi jo adoŋo. Dok obedo gi galo waŋ doki. Dok obedo gi pwony, pien icina acel acel bedo kite ame pwonyowa kede. Doŋ atamo ni icina-ni pe gik ka i tura, apwony itinona, wan i paco, itino doŋ ŋeo man, totogi daŋ ŋeo man, olyekona Teddy ŋeo man. Doŋ tin an amito koŋ acekkiwu icina. Icina ka acako, koni acekkiwu icinana ni ba. Cek, ka winy ka mit, me ocel abanjala. Aya. Doŋ jo okene daŋ ogamo ni cek ka owiny ka mit, ka ocel abanjala. Mano jo okene gamo kito. Aya, mogo koni ka pe mit, me wek bedi. Ineno mo? Ni ka pe mit, me ikat i kano. Ikat i kannono. Doŋ icina en ineno tye ni, guti mere adit tye me doŋo ŋec a dano, galo waŋ, kede me daŋ miyo jo kwanyo pwony iye. Pien icina acel acel myero obed kite me pwonyo jo. Ni icina-ni pwonyowa kiti. Nwoŋo koŋ wie malo daŋ okobo. Dok icina ducu dwoŋŋere bedo i kom leyi. Leyi mogo daŋ, mogo ame komgi pe nen. Iwinyo ni jaraŋugi, nino moro abigonyiwu tyen kop me jaraŋu. Ame ka okobo te kelo lworo, tye icina ame daŋ kelo lworo i kin jo. Kare doŋ abino romo, ate bikelo botwu koc. Doŋ icina-ni ka oneno guti mere ya i kwene, tye icina ame okoporo akopora. Yin a nwoŋo iwinyo i kannoro. Tye icina a daŋ dano ame wie tye anyim kato kede, te ceko me pwonyo jo. Bara man a an aceko tinni-ni, icina-ni an en akato kede acalo adwoŋ Lango. Ka ŋattoro i te ceŋ kan moko ni icina-ni en ecako, kato kan aler me weki te kobo ni adwoŋ Lango yin agoba. Man nyuto ni an nwoŋo atye anyayo ŋec. Lango mito ŋec nyaye, mono koni creativity. Mitte twatwal. Doŋ icina an tin aceko ni pwony tye iye kit magi. Ento koŋ ocak i wie adoŋo. Wie malo tye ni alunya loo akwonga. Lango ka okoni alunya loo akwonga, nyuto ni ginnoro doŋ atio me aryo, pekkere, littere, gupu mere, loo en otelo yo. Neno mo? Alunya ca obedo gin atiyo me aryo. Me aryo doŋ. Akwoŋa obedo gin ocako. Ocako ni en okwoŋo, man doŋ olunyo yore. Doŋ ka okoni alunya loo akwoŋa, nyuto ni me aryo-ni en, adwoggi mere lyet akato me acel ca. Daŋ pol a kare nwoŋo buc obedo mako atal, mako atal. Alubere kede gin ame acel okelo. Doŋ icina-ni en an aceko i kom apwo, opuk, agwede, i dyaŋ, i dyel, i romo, kede leyi ducu ame mwodo lum. Cina-ni woto kit man. I kare ca, onwoŋo opuk omako dyere gin awottere. Doŋ dyere jo limere. Opuk te ya me wot limo dyerere. Dyere mii ginnoro idwogo kede. Ka oneki dyel, idwogo i bade moro. Ŋwen daŋ idwogo kede. Kin jami mukene a dyere mio jo. I caa mo opuk olimo dyerere, ote gwoko opuk aber. Dyerere te miye kado puko acel ni dyera, gam man, in a doŋ iwot kede. Opuke ni ineno ni rik yo ŋe tye ame opire apira. Pe obedo ba odilo okwo bara onyoni. Tye kom opire acil aber. Ŋe opuke doŋ wun ineno i kare-ni obedo acalo adwogi can me can opuk ober iye. I caa mo omio opuk kado puko acel. Opuk te cako bino i kado mere ca. Ento wun iŋeo ni ŋe opuk pe tye opire apira, pe tye flat. Tye kit otur oro iye kede. Ame ka oketo gin iye, olo leŋere, temo lor. Doŋ opuk keto kado mere ni i ŋe, tero wot, kado dok oyoc. Kado dok oyoc, te wot i yubo, wot i yubo. Ento kado wacere ca belo jami. Lemon okoni tye corrosive. Doŋ kado ote wot i donyo oko i ŋe opuk, cako bebelo poke. Ame ka obebelo poke, nyuto ni adonyo i riŋo, te cako waŋere oko i ŋe opuk. Opuk te koni aman, atim doŋ ŋo? Te cako para twatwal gin ame myero etim. Opuk te cibo yeccere-ni oko i lak yo. Te tamo ewot i paco moro acok, ewot ekwa jo ca bin konye, pien kado-ni doŋ obebelo ŋe oko. Tye adonyo i riŋo, daŋ doŋ lit alita, wun iŋeo wunu, kado ka ogudo waŋ ret, rem. I caa ma opuk owot i paco ca, te kwayo jo i paco ca ni bin konye. Yeccere dyerere omie, wot kede odoko tek. Obebelo ŋe. Jo ni opuk yin iyene, onwoŋo daŋ irwenyiwa oko, ŋo dok otimo ŋei? Ni kom kado na ame omia en obebelo ŋea oko ni. Jo-ni te bino kede opuk naka i lak yo, kan ame kado tye iye. Ento dok ote nwoŋo agwedde tye dok onyedde oko i wi puko kado. Tye dok atiŋo wie mot aman, iye yom, iye yom. Wun iŋeo kit agwedde timere kede. Opuk te koni, "Gwok ayo akwany yecca." Agwedde te jemo koni mano mere. Aman doŋ gini te yelo jo, telo tol te bedo atye, apwogi tye kannono, dyel tye, dyaŋ tye, rommi tye, leyi amwodo lum ducu bedo atye kaca. Jo te koni kop-pi doŋ aŋolo niŋo? Ote koni kop ka odoko atek kiti, jo neno buk cik. Cik kobo ni ŋo i kodi jami ame onwoŋo i lak yo? Te nwoŋo ni leyi a rik omoko cik akwako jami i lak yo obedo leyi a mwodo lum. Gin omoko cik me konyo korgi, wek ka iwot kadi inwoŋo ŋat opuro koti mere, in imwode amwoda agonya. Imwode amwoda, dyel daŋ oketo ciŋe iye omoko. Wek kadi inwoŋo oraŋa a ŋattoro, inwoŋo nywagi a ŋattoro, inwoŋo mogo a ŋattoro, yin imwodo amwoda. Dok daŋ amanno leyi amwodo lum ducu omoko ni, ginnoro keken inwoŋo i lak yo nwoŋo meri, ti kede atiya. Omoko i tyen kop acel, wek konygi i mwodo jami i lak yo, naka i poto a jo. Aman, gin a doŋ te timere kannono te bedo aman. Buk cik doŋ onwoŋo tye akobo ni, gin inwoŋo i lak yo nwoŋo meri. Ame nyuto ni kado-ni obedo me agwedde, pe me opuk. Opuk te bako doge i diro ducu. Ni, "Ma man gira, neno ŋea rik pe tye kitti. Kado en obebelo gin-ni." Kare ca cim pe, pe romo goyo me miyo jo ŋeyo gin a tye atimere. Jo adyere mere, paco daŋ bor ata. Neno, wot ca otero opuk nino aryo i yo. Ento kop-pi myero otum oko. Poyo ni leyi a doŋ camo lum, en a doŋ odure kano. Aman eka Agwedde te kono ni, "Aparo pira apara." Ni jo mogo doŋ ka doŋ oneno ni eloyi oko. "Aparo piri ajuki moro." Agwedde te juko Opuk kadi ajuka, Adunu. En te wot i dwoŋŋere oko. Aye Opuk owaŋ ni cik kara jo ame bedo i ot moko cik imoko cik ame paro ka pirgi, pe paro pi jo okene. Kopporo pe. Aman Apwoo te ya, te wot bot Agwedde. A doŋ Agwedde owoto oko paco ba? Te kono ni, "Agwedde, ole cik okonyo kori loni. Ole i kome te nwoŋo gini olobo abone, to wan daŋ oneno gin ca kan aler, gin ca obebelo ŋe Opuk, ŋe Opuk kadi lemo daŋ wac." Ole i gumi doŋ okayo ni, "An doŋ cik okonya oko, ape i kare. Gin a cik okobo doŋ okobo." Te kono ni, "Aman, tim ber, ka doŋ ijuka an daŋ kadi moro ba Adunu." Ni, "Aa, aa, aa, gin-ni cik en omia a jamina. Yin iwot imoyi i lak lum, me bed meri." Agwedde te kwero kop Apwoo oko. Wun iŋeo i cina, Apwoo pe gituko ba. Apwoo dok te ya oko, te wot bot Opuk, te kono ni, "Opuk, icon aconnoro. Ole cik doŋ pe okonyo kori. In jako meri. Ento an aromo konyi, ka iromo ye. Aman kadi omii ni itio kede oko ducu, ni akemo omaka daŋ doŋ pe aromo tic kede. Ni an nwoŋo atamo kadi nwoŋo yin ijuka moro. Kadi okene ca wan oomo duc." Nia, oomo duc. Opuk te ye, pien cunye tye acwer i kadi omere, obebelo ŋe. Opuk te ye, te juko Apwoo kadi. Apwoo te kono ni, "Aco aman, wek koŋ ater kadi oko paco ate dwogo." Apwoo te tero kadi oko ture, te dwogo doŋ bot Opuk, te kono ni, "Opuk, kadi-ni tin wan oomo duc. Yin iŋeo ni Agwedde mato koŋo mom?" Ni, "Ee." "Iŋeo ni ka awot i wor, wero mom?" Ni, "Ee." "Keko yit jo mom?" Ni, "Ee." Kopporo doŋ pe. "Yin iŋeo ni ka en omato koŋo doŋ edwogo daŋ jo ŋeo aŋea ni Agwedde ca tye adwogo ca mom?" Ni, "Ee." Ni, "Aman, winy koppa ni, an doŋ acano jo oko a daŋ doŋ konyo kori. A doŋ acano jo a konyo kori ni yin, wot ipon oko i yo tuŋ Agwedde tin. Te kuro ka en doŋ obino a doŋ omer atye awer, ite mako oko i cwic wan ocako tuno. Ote neno buk cik ame kono ni gin inwoŋo i lak yo nwoŋo meri, nwoŋo inwoŋo Agwedde oko." Aya. Aman doŋ Opuk te wilo tammi oko. Agwedde te wot oko i mat, ye yom ata, acek olok i te koŋo, "An atye i kadi, pekona pe, ka wun itye i peko, an pekona pe. Ee, tye i jami, ka jo amito pur apura daŋ romo wot pur, an alonyo ata." Ete dwogo a doŋ emer, a doŋ ekeko yit jo i wor, Opuk te make cwic, te cako kuku duro ni oŋola i yo, Apwoo en te cako tuno. Kede leyi okene en Apwoo doŋ ocano, te mako cwic, ni an Opuk oŋola i yo. Ni pe ba, kop me ŋolo jo i yo pe, kan anaka pe oŋolo jo, Opuk pe kede record-oro me ŋolo jo i yo. Opuk te kono ni ba, an anwoŋo gin-ni en i lak yo, gin-ni mera. Nen buk cik, Apwoo doŋ tye i buk cik i ciŋe. Te loko i lep, i lep, i lep, te kono ni, "Koŋ nen, cik ka leyi kobo ni ginnoro keken inwoŋo i yo onyo i lak yo nwoŋo meri. Doŋ pi man, yin Agwedde, Opuk onwoŋi oko i yo, yin doŋ ibedo me Opuk. Opuk, itye i kare me timo ginnoro keken kadi iromo ŋolo ŋute." Agwedde te cako bako doge ni, "Ka pi kadi oni, ame an agamo, tim ber wek adwoggo." Te cwalo kop oko tuŋ Agwedde koŋ, ote dwoggo kadi Opuk oko, tero oko tuŋ Opuk. Ni, "Ma atima doŋ kica." Ni, "Pe ba, aman an doŋ akobbi kop acel. An anwoŋi oko i yo, yin i mera. Aromo timi ginnoro keken, ŋiŋidi yin doko dek, i cawa ni, omii ibedo boy me tura doŋ atwal, pe daŋ idok turi." Ni, "Ma atima kica, atima kica, gin ca daŋ doŋ cik en omio abino agamo kadi oni." Ni, "Pe." Aman Apwoo te bino muŋo i yit Opuk, ni pwod emiyo tam, ni, "Agwedde, yin koŋ wek amio Opuk tam, onyo Opuk romo bedo i cunnyoro aber i komi." Te muŋo i yit Opuk ni, "Lona anywar. Kite en rik opoko iye kadi apoka ca, yin akobbi mito poko iye apoka, en wot i nucu mere, yin idoŋ i nucu mere." Ee, iye Agwedde. Opuk te kono ni, "Aman, an cuny kica obino oko i iya." Agwedde iye te bedo ayom. "Doŋ en i kare ame onwoŋo kadona i yo, opoko iye apoka. An anene tye anwoŋo i yo, iye apoko apoka." Apoko atir ba, idok ni, "Ai, do nwoŋo doŋ ineka oko." Ni, "Aŋunu doŋ eriŋ." Ni, "Ai, do nwoŋo doŋ ineka oko." Ni, "Kara ŋo?" Poko iye apoka. Te kono ni, "Kite Agwedde doŋ Opuk okobbe oko ni apoko iye apoka ni, daŋ doŋ en odoko gin Opuk. Wan ope i kopporo. Wan ope i kopporo. Pi man, kelo paŋa." Te okelo paŋa, te oketo Agwedde oko i wi dul. Opuk te omo paŋa kun otoŋ Agwedde tye ni ŋwec, te toŋo yibe tul, tel. Agwedde te ŋwec i tuŋ okene-ni, tuŋi te doŋ ajut. En man en omio i kare-ni agwedde mogo tye yibgi ajut. Atekere nyo doggola rik obwot abwota i ciŋ Opuk. Daŋ ka yin iwot i kor ot, inwoŋo agwedde okene yibgi adul. En kwarogi rik oŋuno yibe aŋuna. Opuk en obino ŋuno. En opuk oŋuno-ni, doŋ omio en anywalo itino a yibgi adul, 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 adul. Man pwonyowa niŋo? Ka imoko cik, mok cik kun iŋe ni cik dok alokere i komi. Naka coc acel omoko ni, ka ikunyo bur, ŋe ni in iromo poto iye. Naka kadi i tela me wibye, kadi jowa wot i ot moko cik, mogo moko cik kun nwoŋo cikke dok lokere i komgi. Mogo te bedo i kare-ni daŋ tye anyamo anwaŋ, alunya te loyo akwoŋ. Mano pwony me acel. Pwony me aryo wan okwanyo iye, en aye ni, wubed wunu kede cuny me kica. Ka inyuto cuny me timo dano kica, pe itim i nucu-nucu me cunyi, tim kica doŋ aloro, yab i doggola. Jo okene kono atimi kica, ento wia pe awil iye. Kica ame agwedde obino timo i kom opuk onwoŋo pe tye duc, te weko opuk kede bur. Ka onwoŋo kono itimo kica, imio opuk gin mere duc, pien ŋeo opuk daŋ onwoŋo nen. Doŋ ka wan otimo kica nucu-nucu, tero doŋ ca dwoggi. Man rom i jo ame nwoŋo ŋeo ni gin obedo me dano onyo kadi lobo, ento te tic kede diro moro me tic cik, pien en nwoŋo ŋeo cik, tic kede me mayo jami a dano tetek. Mogo ni atime doŋ ber, aweke kakaca. En pur ocakke kan, aweke daŋ doŋ aweka, kun ŋe ni gini ducu rik me aŋattoro. Doŋ ka wan onyuto kica, onyut wunu ducu. Mio daŋ ka dano otimi kica, timi daŋ doŋ ducu. Mano pwony me aryo. Pwony me adek en aye ni, pe wubed wunu ocaden i goba, ka gin orac okobo oko ni gin orac. Leyi ca daŋ onwoŋo tye aŋeyo ni cik-ki omokere arac. I cawa ca onwoŋo gin romo kato te kobo ni, "Cik-ki kono dok rop ba, gin atyekowa oko." Ento gin pi mito cobo mitigi pe oye ropo cik. Doŋ ka jo moro rik omoko gin arac, ento yin doŋ ibino icen inwoŋo tye doŋ ni rac, oyelle oyub wunu, pien adwogi mere dwogo i komwa arac. Pwony me aŋwen, gin onywal timo wopo yo itino. Aman agwedde okene ca ni yibgi ajut daŋ ogomo yib, ento doŋ agam pe, onenogi orec areca, pien papogi rik obur piny, ka ote ŋuno yib papogi oko. Man doŋ itino, ikwae ducu yibgi tye ajut. Doŋ pire tek meicel me wan itiyo ginnoro kun oŋeo ni adwogi mere anen i kom jo ayot. Winyo itino a jo okene, winyo jo okene ca ni jo marogi, jo worogi, pi onywallere, onyo kwaro mere moro. Naka Obaŋa okobo ni aketo can i kom ikwae pi bal akwaro, nio i lwak me adek kede me aŋwen pi jo akwera. Ento atimo kica i kom jo tutumia kede tutumia ame mara, dok lubo cikka. Doŋ ginnoro a yin itimo i cawa-ni, ŋe ni adwogi mere bino nen i anyim, i kom itinoni, i kom ikwai, i runi kede i runi. Mano pwony me aŋwen ame gini miowa. Pwony me abic ame gini miowa en aye ni, owek wunu daŋ weko jamiwa ni yaga ata, aboŋo ŋat a gwoko, ŋat a gwokiwa. Opuk onwoŋo myero ka pe lwoŋ jo i paco ca, lwoŋ, "Koŋ ibin ikonya wunu ba," onyo kany yeccere ni wot kede i paco, pe iweko i diyo ata. Wan otye jo okene ame bedo i jami a pirgi tego, ento pe oketo kan ame oromo gwok aber, te miyo cuny jo bwologi. Inwoŋo dano tye kadi dyelle te weko lak yo ata, weko ode pe poŋo, iŋoŋogi. Man mio atematema bino i kwo a jo. Doŋ ka Obaŋa doŋ omii ginnoro, ŋe kite me gwoko. Ket kan aber. Ka kittoro me gwoko pe, ter bot ŋattoro me wek konyi gwoko. Man dok pwony okene ame miowa eno. Doŋ lwak ame maro yuba ni, wuŋeo ni opuk rik ŋe tye aber, kadu en obalo. Ineno doŋ i cawa-ni calo odilo ame okwo, kadu, kadu. Mano me acel. Me aryo, myero wuŋe ni apwo pe gitu. Tye jo a daŋ obedo apwo apwo i te ceŋ, dok tuŋi, dok tuŋi, a doge ryo. Neno, pi moyo kittoro me pitte, nyuno ni kodi jo nono daŋ myero wan ogwokere wunu iye. Doŋ alunya loo akwoŋa, koŋ yin inen i cawa-ni, agwedde orwenyo dul kome, adwogi mere tye naka i kom itino mere, ame otemo tuko naka i kwo mere, onwoŋo agwedde romo to oko, pi cunye kica en pe ocako nyuto. Icinana gik kakan pi tin. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.